تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 410. در این برنامه هنرمندان همایون خرم، فرهنگ شریف، مجید نجاحی شرکت دارند و قسمت‌هایی را در مایهٔ بیات ترک اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 410 تک‌نوازان.